Eh, bajual hintalu di mana ya? Coba bang, arah ka sana bang, di kios. Ini, ini, ini. Ayo, ayo kita ya, cari ya. Bajual hintalu pulang apa mana? Ih, ampih jual pintol. Jual pintol kada bahujung kam. Handak bahujung itu mana ya, bajual jerum lawan kayu. Beneran jerum bahujung nah. Handak nang balipat-lipat bahujung pai, bajual paes ya lah. Nah, benar paman nih. Eh, berapa man? Sebiji hintalu man? 2000-an. Oh, kurang kah? Kada kam, pas aja udah. Oh. Tapi nang itu tuh nang pina pacah tuh nah tangah dua gin. Oh iya kah? Itu. Berarti pina pacah ngini tangah dua ribu. Eh, bilanya nang pina pacah tuh tangah dua ribu aja. Oh. Eh, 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 kenapa hintalu ku dipacahi? Eh, nah, bila pina pacahnya itu tangah dua ribu kalo? Iya. Nah, berarti tangah dua ribu aja kaina ngini ulun manukari. Tapi tadi ikam lah mamacahi. Tadi ni kada pacah. Inya jar pian tadi bila nang pina pacahnya tangah dua ribu. Nah, ini culas batutukar nih, kada bulih culas batutukar. Bujur kalo tadi inya menyambat. Eh, jar pian tadi yang pacahnya tangah dua ribu. Bujur haja inya. Tapi tadi kada pacah nih nah, ikam lah mamacahi. Dah pang kaya apa nih? Mun 2000 pang? Nah, kaya apa kan jadi ai nang kaya itu mun ai? Ulun tadi jar pian tadi mun nang pina pacahnya tangah dua ribu. Tapi tadi ikam nang mamacahi, ini tadi kada pacah, nang pacah dua bigi tuh haja tuh. Eh, kada jadi ai kita nukar. Kada jadi ai nukar. Ayo kita nah. Iya. Eh, hadang, hadang, hadang. Ayo tangah dua aja gin nah. Ya terlanjur-lanjur pacah nih teh. Ulun sudah menawar tadi kada hakon. 1000 aja gin sudah. Eh, 1000 aja. Paman ai. Ada aja rejeki di lain. Mau 1000 lah. Ikam nya tadi kada hakon. Jar pian jua nang pacahnya tangah dua ribu. Eh, tangah dua nah. 1000 gin. 1000 aja tuh teh. Terus siapa kaina manukari? Ngomong modalnya labih 1000 kam udah. Siapa nah? Bila nah. Ada. Cuman ditukari. Ayo nah. Cuma timbang rusak hintalu ku nah. Eh, bungkus, bungkus. Bungkus, bungkus. Bayari, bayari, bayari.